Hai teman-teman, kembali lagi bersama saya Tayo. Kato nenek aku, dak usah ngomong jorok ye. Kalu galak ngomong jorok, mulutnyo sobek. Terus kato mama aku, jangan bebohong. Kalu bebohong, mulutnyo bau. Pecak Udin di dusun aku itu, nah. Mulutnyo itu bau nian. Aku tanyo samo mama aku, "Mak, ngapo mulut Udin bau?" Kato mama aku, "Nah, itulah akibat wong galak bebohong." Jadi, aku dak galak lagi bebohong, kawan-kawan. Sudah itu, kato mama aku, dak boleh minta duit jajan banyak-banyak. Katonyo dimarah pak polisi. Tapi mulut mama aku pas ngomong bau. Aku curiga mama aku jangan-jangan bohong. "Nah, itulah, Mak," kato aku. "Mulut mama jadi bau. Apo akibat galak bohong? Sering nian mama ngebohongi aku. Jadi mulut mama bau, cak Udin." Sudah itu kuping aku keno jewer, kawan-kawan. Semenjak itulah kuping aku jadi sengek, congek. Sudah dulu e, kawan-kawan. Agek dimarah mama aku. Kato mama aku dak boleh main HP lamo-lamo. Agek matonyo rusak, katonyo. Tapi mulut mama aku bau, kawan-kawan. Aku curiga mama aku bohong lagi. Tapi aku dak berani ngomong kenyo. Abisnyo mama aku ganas nian wongnyo. Takutnyo kagek kuping aku sengek lagi sebelahnyo. Sudah ya. Bye-bye.